Adiema Kaku yɛɛ bɛlɛtie ye nganeɛ la, ɛnɛ yɛwɔ Axim Traditional Council ɛke zɛhae. Na ɔmkɛ edwɛkɛ ekyi bie ɛhɔ zo, na mendɛ mɔɔ bie ɛkpondwo nwolɛ ati, ɔmanhene anaa kɛ Awulae Attibrukusu muane, ɛdo ɔ nuonu tu. Na mgbanyima bie wɔ ɛke zɛhae. Yɛtwe yɛbikye bɛ, na yɛadie mɔɔ hɔle zo ankasa. Papa, akpaka ne anu ɛ? Adom o. Yɛmaa wɔ akwaaba yɛba Nzema Today azo. Okay. Bɛfɛlɛ me Adiema Kaku, papa, kpɔkyɛ kɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Bɛfɛlɛ me Abusua Kpanyinli Akyɛ, Adiema Akyɛ, Adianwienu Abusua Kpanyinli. Oh, okay, Abusua Kpanyinli Akyɛ, Abusua Kpanyinli ne ɛmɛ. Okay, Abusua Kpanyinli, ɛnɛ wɔdo ɔ nuonu tu, mɔɔ kɛ ɛnɛ ɛlɛto dwɛne na ɛlɛtoto zo sa na mraalɛ mɔ bie mɔ noko ɛlɛbɔ ayia wɔ zo. Duzu ati yɛɛ ɛnɛ wɔwula kɔkɔlɛ, wɔwula bile, na ɛnɛ ɛlɛto dwɛne na mraalɛ mɔ noko ɛlɛbɔ ayia wɔ zo ɛ? Yoo, meda wɔ ase. Saa yɛka Adianwienu a, yɛle asafo asipi wɔ Lower Axim Traditional Council. Adianwienu le safohene kpanyinli wɔ ɛke, ɔti asafo dwɛne ne mɔɔ, me awuke nu, me bia nu, ne anwo yɛɛ asafo dwɛne ne ɔwɔ a. Ye saa nso ti, meto asafo dwɛne a mmaa mɔɔ yɛ nwanwane. Na mɔɔ zile ɛke na ɛnɛ la le Awulae Nsein hanle kɛ aleze yemaa yɛ siane nsa. Na saa Awulae Attibrukusu ɛlɛtu deɛ a, saa ne mraalɛ ko mboka nwolɛ. Okay. Adianwienu, Adianwienu, yemɔ a ɛlɛbɔbɔ ye si, Fishing Harbour ye. Me nee Awulae yɛ muala ɛte yɛdua dua, na ɔlɛtu Awulae Attibrukusu deɛ a, saa ne mraalɛ ko mboka. Yeah. Ye saa nso ti yɛɛ ɛnɛ yɛrayɛ nwolɛ, yɛva nwolɛ nyia nu, yɛva yɛrale a. Okay. Mekpɔkyɛ la wɔ Awulae edwɛkɛ ɛhanlɛ nu, yemaa yɛde ɔ bo kɛ Awulae Agyevi Kwame, ye edwɛkɛ mɔɔ ɛha la muala, nɔhalɛ fee ɛnle nu a. Na bɔbɔ yemaa ye dapɛne ko kɛ, saa amgba ɔ nee a na azɛlɛ le ye deɛ a, ɔrɛla na ɔadu ye. Boni a ɛlɛka ye ɛfa nwolɛ a? Oh, mɔɔ Awulae ɛha la za yɛɛ meka bie o. Saa nɔhalɛ, debie edwɛkɛ biala mɔɔ daselɛ wɔ nwolɛ a, yemɔ yɛɛ ɔle edwɛkɛ fapem mɔɔ fɛ yɛyɛ gyima a. Awulae edwɛkɛ mɔɔ hanle mɔɔ ɛti biala le daselɛ, ɔwɔ ngrata zo. Ɔti saa Awulae se yemaa dapɛne, siane nsa anwale na dapɛne na ɔadu ye a, Awulae ka ɔka nɔhalɛ. Kyerɛ kɛ ɛ nee Awulae Nsein ɛnlɛ edwulɛ sɛm biala. Ɔti Awulae Attibrukusu ka zane a, ɔfɛta kɛ ɔka. Yoo, papa, yɛbala wɔ asosomalie ala. Mɔɔ yɛbaha yɛahile wɔ a le kɛ, kɛkala mɔɔ yɛbali yɛabiza le kɛkala mɔɔ Awulae, ɔ nee ye arelemgbunli ma muala ɛgua aze, na bɛva bɛ nuonu edwɛkɛ bɛado gua, mɔɔ fane mɔɔ Awulae Agyevi Kwame ɛha, na bɛhile nuhua, na bɛmaa yɛ muala yɛnwu ye kɛ nɔhalɛ fee ɛnle nuhua la. Boni yɛɛ ɛkola ɛbaha wɔahile Nsein, ɔ nee Axim ama, ɔ nee awie biala mɔɔ ɔdaye noko kɛkala ye ahonle ɛwie tu, na ye adwenle ɛyɛ ye kesee kɛ dapɛne siane nsa anzi bɛbadu ye la, boni yɛɛ ɛkɛha wɔahile bɛ a? Meda wɔ ase. Edwɛkɛ ye, me nwo zo a mɔɔ bɛwɔ Wa, Tamale, Kumasi, yɛɛ bɛvale message bɛsendele, amaa membale Awulae Attibrukusu agyakɛ azo kɛ mɔɔ yɛlɛtete wɔ sɔdankɔ sa ɛha, na menzi nwolɛ abotale, ɛnɛ ɔbava nuhua muala yɛva a. Ɛnɛ mɔɔ muala ɛdɔ aze maa yɛnwu nɔhalɛ mɔɔ ɔwɔ nwolɛ a, kakula biala, Abolokyi o, America, ɛleka biala mɔɔ biala wɔ la, ɔha ye ahonle ɔdo aze kɛ, aleze maanle ne yɛtɛbɔ ye, yɛgyi kɛ, yɛgyi kpundii, yɛbisa zane. All right. Mɔti saa mendele mɔɔ ɛlɛka la abo kpalɛkpalɛ a, okay, Awulae Agyevi Kwame ɔnle tumi ɔndu awie biala ɔnvi. Kyɛ, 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 kyɛ. Axim azɛlɛ ye azo. Dabi, dabi, dabi. Na ɔde zɔ ɔnlɛ bɔ na azɛlɛ wɔ. Ye azɛlɛ wɔ Nsein. Ɔnlɛ azɛlɛ fee wɔ ɛke zɛhae. Ye azɛlɛ. Mɔti ye azɛlɛ deɛ, yemɔ a le Nsein deɛ ne. All right. Okay, atievolɛ, sɛ bɛdele a, Adiema Kaku, yɛ nee Abusua Kpanyinli ne yɛɛ ɛli adwelie la. Na ɔlɛmaa yɛade ɔ bo kɛ, mɔɔ Awulae Attibrukusu ɛha la le nɔhalɛ na eza ɔvale ngrata ɔduanle ye edwɛkɛ biala mɔɔ ɛha la. Mɔti yɛɛ, awie biala, ɛleka biala mɔɔ ɛwɔ, na saa wɔ adwenle ɛyɛ wɔ kesee, anaa kɛ ɛzulolɛ bie bɔbɔ ɛwolo wɔ nu a, ɔsɛ yevi wɔ nu, ɔsiane kɛ awie biala ɛngola ɛndu wɔ. Adiema Kaku, Axim, yɛda bɛ ase.